Joto aini YouTube channel nai ye tongnai rao no khakchangmo kau tre waha ma saphi ou. Tini yo chini jati ni sahka wo betha khe uanama suh khe ma tongphi ou. Abo kautma le tma hing sing khe, bo sapaoh wo chung nuh ye tongmo brouhha, bini mmung khe Proburai Reang hing yag ou. Bung tongmo para khe Kolabari, Sodainondo para, Gondasora khaoh bai ni sei. Bung khe laithanngnai bisibar wo nching ye kma ye, nouh wo phai ya khe ong ye thanng khe brao nouhbrouh rao police station wo thanng ye sa sing khe police rao rtuh ha. Abo rtuhmo wo chakma klangnoi no rom ye mai ha. Abo chakma rao ni mmung khe Usadon Chakma bai Pronoi Chakma hing yag ou. Brao police no samo dei yo, brao khe búthaih ye dumbur toi yo khuisoing hoih mi hing ye brao police no sa ou. Abo dei no police rao thanng ye rtuhlai khe bini mmang kthoi no mai yag mi hing ye khupor mai ou. Abo dei khe laithanngnai bisibar nching ye tini jora tuke khe joma wo saldouh ka ha, bini mmang kthoi pho sao ye bodei khe ong thanng ha. Aro bai ye chung joto no, chung Bru rao chih ye nangmo le tini yo chini jati ni sahka wo bodei khe being ni jati tangsa khe taingsa, tangsa khe mthoi yo khe khemo no chung joto si ye, chung kau bahang le nangnai hing ye palma saingphi ou. Tini yo bo takhu ni sahka wo klái ha, tre dei sa le tre takhu ni sahka pho klái mai ou. Aro bai ye chung bodeima khe ongmo no, je kchal wo tongnai se mungha khe hingmai yang pho, je samsamo tongnai rao chung kau baha khe ye, bodeima chini jati ni sahka wo kláiphaimo no, chung khatung ya ongmo no tini yo chung khorang tuisa ye phnuh le nang ou. Je jama khe pho phehlai thou, keha bai keha phehlaimo, abo le chung tma jama wo phehlai si souh ya. Are hing pho, bodei khe praing lakhouhmo le chung khatung ya hingmo ma no, chung joto chini jati ni khe sire nang hing ye samchuphi ou khakchang.